Halo samua, tabea. Di video ini beta mau bahas sedikit tentang program VLC yang ada di Knoppix 8.6.0. Versi Knoppix terbaru saat ini 8.6.1, tapi yang beta pake masih yang .0. Nah, versi ini kan sudah terinstall VLC. Nah, lalu beta mau coba tadi malam, bagaimana katong bisa jalankan video di YouTube, tapi lewat VLC. Jadi kan caranya gampang toh, katong cuma tinggal ketik, buka terminal bisa, ketik VLC, spasi, diikuti dengan URL, lalu enter. Nanti seharusnya video YouTube akan tertampil. Tapi di kasusnya beta akang seng jadi, akang seng tertampil. Masalahnya adalah versi VLC yang beta punya itu sudah cukup lama. Jadi beta punya dua pilihan. Yang pertama beta harus update VLC-nya beta. Atau yang kedua, cara kedua yang beta pake, beta cuma update satu file konfigurasi namanya youtube.luac, LUAC, ya. Jadi gampang saja, katorang cuma tinggal download file itu dari internet, youtube.luac, lalu katong kopikan akang ke direktori yang, direktori dari VLC, di mana file youtube.luac juga ada. Tinggal kopi saja ke situ, jadi katong ganti file yang lama dengan file yang baru yang baru katong download. Nah, untuk mau tahu lokasinya di mana, basudara bisa coba pake perintah whereis. Jadi whereis spasi VLC. Nanti di situ ada muncul beberapa informasi direktori di mana letak VLC. Basudara bisa cari di dalam direktori itu letak dari file youtube.luac, lalu tinggal di-update. Kalau sudah di-update, dijalankan ulang, sudah pasti jadi. Oke, begitu dolo video singkat dari beta. Sampai baku dapa lagi di video-video berikutnya. Amato.